كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, къарагъан къардашлар ва къызардашлар. Бугюн 18-нчи сентябрь айда, 2023-нчю йыл. Сугьбатыбыз болажакъ гьадислерден Аллагьу Таала бизге савгъат этип берген саламны гьакъындан. Саламны гьакъындан кёп баянлыкъ берилди. Неге тюгюл эсе, ислам динде татывлукъ, бирлик. Къуранда Аллагьу Таала айтгъандай: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Сиз Аллагьу Тааланы динин баригиз де бир болуп тутугъуз ва айрылмагъыз деп шулай гери ургъан. Айрылмакъдан сакъ болмакъ учун биринчилей, лап да башында герек саламны тийишли къайдасында, Аллагь рази болагъан къайдасында юрютмеге. Саламны берип, бирев-биревню ёлукъгъанда, артындан не бар буса яман зат да сёйлеп, болса не зарал да этме айлана буса, о салам просто о бошуна салам бола. Саламны маънасы болмады. Конвертни уьстюнде мунча акъча бар деп язып, ичи бош болса, нечик бола? Шону йимик бош салам бола. О салам тюгюл бизден Аллагьу Таала талап этеген. Гьали гелейик гьадислерден 851-нчи гьадис. وعن طفيل بن أبي بن كعب أنه كان يأتي عبد الله بن عمر. Шу гьадисни охудукъму? Базаргъа чыгъып айлана эди, сорай эди деп. Я, охумадым, бир айтып къойдум гьали. Гьали шогъар гелдик. Абдуллагь бин Умар, Умарны уланы Абдуллагь бек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны айтгъанын этме сюе болгъан. Гьатта айтмагъан затларын да, Пайхаммар эт деп айтмагъан. Но гёрдю Пайхаммар этегенин. Шону этме сюе болгъан. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сапаргъа бир ерге бара буса, бир терекни тюбюнде ял болма токътады буса, шу оьзю де сапаргъа барагъанда Пайхаммар алайгьиссалам токътагъан терекни тюбюне барып ятма сюе болгъан. Шончакъы да сююв гючлю. Башгъа о Пайхаммар суннат, ону ятгъан ере барып ятма деп тюгюл. Пайхаммар бираз ону оьтюп гетген буса, башгъа ерде ятажакъ эди. Шу Пайхаммарны аягъы басгъан ер, Пайхаммарны къолу тийген затгъа тийме сюе. Пайхаммар алайгьиссалам шу барагъанда бир ерде токътап намаз къылгъан эди десе, шу намаз вакътиси шу вакъти шу ерде болгъан. Шу оьзю де гьаракат эте, шу ерде къылмагъа намазын. Гьали шогъар бирев, я, шу ерде намаз къылагъан саялы, я, Пайхаммар сагъа шонда барып къыл деп айтмагъан чы. Заманы болгъанда къыл деп айта намазны. Энди намаз вакътиси чыгъа буса, озокъда, о башгъа масъала. Я, шонда неге къыласан десе, я, мен сюемен шолай къылмагъа десе, шогъар гьеч адам сюйме деп айтып боламы? Масала, Ибрагьим агъай къабакъ ашама сюе. Неге сюесен къабакъ ашама? Я, мен сюемен къабакъны. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам ашама сюе эди шону, мен де сюемен ашама деп. Гери уруп боламы ону бирев сама? Эгер айта буса Ибрагьим агъай, къабакъ ашамакъ суннат, Пайхаммар суннат этген деп айта буса, биз айтар эдик: тюз айтмайсан сен, олай зат ёкъ деп. Нечик де сюювню гючлюлюгюнден, гьали гёресиз, жагьиллер, баягъы биревге фанат болуп, шогъар гийген футболканы гийме къарай. Сююв о, сюювню адам алып болагъан зат тюгюл. Оланы сюювюне тек зувап ёкъ. Оланы сюювюне бир де болагъан баракат да ёкъ. Амма Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа ошамакъда, Пайхаммаргъа ошамакъда баракат да бар, талайлыкъ да бар, яхшылыкъ да бар. Не затны сен Пайхаммар сюе эди, мен де сюемен деп сюйсенг, сен бир де ону биревге борч этмесенг де, оьзюнг сюйсенг, шо саялы Аллагьу Таала сени сыйласа тюгюл, бошуна къоймажакъ. Гьатта бир-бирде тюймелерин Пайхаммар алайгьиссалам салмай чыкъгъан буса тюймесин, бир тюймелерин, оьзю де салмай болгъан. «Я неге салмайсан, тюймени унутуп къалгъанмысан?» десе, «Я, Пайхаммарны гёрген эдим, шо салмагъан эди шо ердеги тюймесин, шо саялы салмайман», – деп. Шунчагъа да шолай гючлю сюювю бар адам болгъан Абдуллагь бин Умар, оьзюгер Аллагь рази болгъур. Дагъы бу Туфайл бин Убай Каъб айта: «Мени яныма шо Абдуллагь геле эди, – дей. – Гелип айта эди магъа: „Юр, базаргъа барайыкъ“, – деп. Фаягъду магьагьу ила ссукъ, онда къошулуп, баягъы Туфайл да бирче базаргъа бара. Фаиза гъадавна ила ссукъ, – дей, – биз базаргъа баргъан заманда бу Абдуллагьгъа къарай, Туфайл асгьаба Абдуллагь этеген затлагъа къарай. Лам ямурра Абдуллагь ала саккъат ва ла сагьиб байъа». Саккъат деп айта, билей, учуз затлар сатагъан бола чы, къумачлар, ер, яда, масала, уллу сатыв этеген адам кимни гёрсе де, шо барысына да салам бере эди. Ай, мундан мурат, адамланы айырмай эди. Ана, масала, машинлер сатагъан адамгъа салам берип, бир ерде бир семечкилер сатагъан адамны сан этмей гетмей эди. Англаймысыз? Къайсына да салам бере эди. Шунчагъа да саламны сюймеклиги гючлю эди. ولا مسكين, мискин адамны гёрсе де, пакъырны гёрсе де, «Ассаламу алейкум» деп, шогъар да салам бере эди. Ай, гёресен, айырмай эди. ولا أحد, гьеч адамны гёрюп оьтмей эди, إلا سلم عليه, шогъар «Ассаламу алейкум». Гьали сен шолай айлансанг, «Я, шу Малик башдан гете турагъан иш», – деп адамлар сёйлежек эди сагъа шолай. Тек вакъти «Ассалам, ассаламу алейкум» деген затдан бек асгьабалар, Пайхаммар олагъа суннат этгенде, шону яйыгъыз, шону халкъ арада шону юрютюгюз дегенде, шондан бек къувангъан шолар. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алейгьи ва саллам гелгинчеге араплар бир-бирин шу ашап тура эди. Ябушуп, чапгъын этип, малын чыгъарып алып, даим дав булан. Билей, оьзлени ончакъы сатыв-алыв заты осал болгъан. Бир-бирине шу чапгъын булан чукуй да тургъан. Тонап бир-бирин. Бу саламдан сююнюп, ассалам не затдыр? Мир. Арабызда сен башгъа юртлусан, башгъа ватандан гелгенсен деп дав ёкъ. Сююв бар. Гьали бир-бир бу новостьлеге къарасагъыз, бусурманланы арасында дав по себе святой зат. Шу бусурманлар шу цели салгъан только дав этип турма тарыкъ. Шолай деп эсине геле. Оьлтюрюп турма тарыкъ деп. Шолай бусурманланы по себе цели бар. Просто боп-бошуна бар зат тегиш, арив кюйде яшама ярамай. По-любому олар биревню оьлтюрюп турма тарыкъ. Оларда дав святой затдыр. Бизде дав святой къазаватда, бусурманларда къачан святой? Къачан бола сыйлы? Сыйлы бола, эгер бизин динни яйма къоймай буса. Эгер зулму эте буса, бусурманланы тёбен эсик эте буса, къыйнай буса, о вакъти дав этмеге, динни яймакъ учун сыйлы. Амма булай о къарасанг, ислам религия мира дей. Гьали буса ону айтса, бирев эсине геле: «Сиз гьаким магъа, яни, религия мира деп айтасыз. Ислам дав этип турма». Дав этмек ёкъ. Къыйышмакъ бар буса, татывлукъ бар буса, динни яймакъ бар буса, ол хоншунгда жугьут яшай буса да, шону оьлтюрме ихтиярынг ёкъ. Хоншунгну, о жугьутну малын алма да ихтиярынг ёкъ. Бир малын къарнынга гийирип къойма да ихтиярынг ёкъ. Ону оьлтюрме ихтиярынг боламы? Динибиз шолай, муна салам, саламны яймакъ шо затдыр. Дагъы бугъар Туфайл айтгъан, тамаша болуп Абдуллагьгъа, бу Абдуллагь муну алып чыкъгъан чы дагъы. «Я, гьали, эй Абдуллагь», – деген. Дагъы бир гюн мени шолай базаргъа алып баргъан заманда мен айтдым, – дей. – Я, не этесен сен базарда? Сен не этегенинге барабыз, яхшы, салам берип айлана-айлана. Шону не этербиз сен? Гьеч онда сен биревден сатып алагъан затынг ёкъ. ولا تسأل عن السلع, даже багьасын да сорамайсан бир затны да. ولا تسوم بها, биревден гьатта савдюгер сама этип, яни, нече гьакъгъа сатасан деп, бирев булан алышдырагъан затынг да ёкъ. ولا تجلس في مجالس السوق, базаргъа барып, базарда олтурагъанлар булан бирче де олтурмайсан, – дей. Олай чы базарда олтуруп хабарлап турагъанлар. Оланы янына да гирип де олтурмайсан. Гёресен, бу айлана базардан. وأقول: اجلس بنا هاهنا نتحدث. Баягъы о айлана туруп: «Я Абдуллагь, олтур, адамлар олтурагъанда бир хабарламасанг да хабарлайыкъ шунда», – деп мен огъар айтдым, дей, Абдуллагьгъа. فقال, магъа айтды о заман: «يا أبا بطن, гьей къурсакъны еси деп айтайым, уллу къурсагъы болгъан Туфайлны». О баягъы сандыракъ этме ярай, англатдыкъ чы биз гетген сувбатларда, эгер юрегине тиймей буса. Базып башы да уьйренген, башы уллу адам бола. Шогъар хатири къалмай буса, ярай. Дагъы: «يا أبا بطن, гьей къурсакъны атасы». وكان الطفيل ذا بطن. «إنما نغدو من أجل السلام». Биз шунда гелип айланмакълыгъыбыз муна базарда олтуруп хабарламакъ учун тюгюл, салам бермек учун деп айтды адамлагъа. «فنسلم على من لقيناه», биз ёлукъгъан, ёлукъгъан адамгъа салам беребиз. Шо бизин мурадыбыз. Англамадынгмы неге чыкъгъанымны деп, огъар англатгъан. Гёресен, салам бермекни нечик сыйлылыгъын Абдуллагь бин Умар, Пайхаммарны сёзю бар эди: «Сиз أفشوا السلام, саламны яйыгъыз, وأطعموا الطعام, адамланы ашатыгъыз, وصلوا والناس نيام, адамлар юхлагъанда намазлар да къылыгъыз, تدخلوا الجنة بسلام». Пайхаммар айтгъан эди: «Женнетге рагьат кюйде гиресиз», – дей. Биревлер бек азап барагъан, гьисап-суал къыйын болуп гире буса, шу уьч де затны этсегиз, салам да яйып, адамланы да ашатып, гече де намаз къылсанг, ай, тагьажжуд намазлар, женнетге барагъан ёл сагъа рагьат болур, дей. Ёл ачыкъ болур, дей. Шо яймакъ деген затны Абдуллагь бин Умар шолай англагъан. Къайда ёлукъса да, биз алдагъы сувбатларда эсгерген эдик тюгюлмю? Гелининг болса да, уланынг болса да, шолай яшларынг болса да, салам берип уьйренсин. Къызардашынга гиргенде, эгечинге баргъанда: «Вагь, гел, къатынгишиге салам берме яраймы?» Муна бар вопрос. Гележек, иншааллагь, баянлыгъы. Къызынг болсун, гелининг болсун, уллу къатын болсун, салам бермеге ярай, олагъа ярай. Эгер фитна болмай деп, масала, ят къатынлар бар буса, уже о масала бираз башгъа. Къызынг, гелининг, эгечинг, уланынг, гирдинг, «Ассаламу алейкум, бажувум», — деймисен, ими деймисен, онда сюннет де болур, яхшы да болур салам бермеклик. Неге? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси ёкъ, къатынгишиге салам бермегиз деп гелген заты ёкъ. Саламны яйыгъыз деп бар. Амма къатынгишилеге салам бермек сюннет деп олай заты да ёкъ. Къатынгишилеге салам берме ярайгъанын, ярамайгъанын Пайхаммарны оьзюню этген ишлеринден асгьабалар англагъан. Къачан ят къатынгишиге салам берме ярай, къачан ярамайгъанын алимлер баян этген, иншааллагь, гележек, гелеген гьадислерде. Эгер шу базаргъа шулай чыгъып, салам берип айланмакъ Абдуллагь бин Умар йимик бизге де сюннет боламы? Бизге де сюннет бола, эгер биз шолай ниетде алып, шолай базаргъа чыгъып, бары да халкъны биревню де айырмай, саламны берип, гюнагьлардан тилибизни де сакълап, базарда тийишсиз затны сёйлемей, гьарам затгъа къарамакъны да къоюп, шу олтурмай бар чы, олтурайыкъ дегенде де къоя шунда, олтурса, не гьакъ тарыкъсыз сёз юрюле буса, гишини артындан сёйлей буса, шо адамны бармай къалгъанлыгъы базаргъа яхшыдыр дей. Неге тюгюл эсе, яхшы затны этегенде яман зат оьте буса, шо яхшы затны къой, къой дей шо ерде. Неге? Гюнагьдан сакъланмакъ алдындыр, бу ерде яхшы затны этмекден эсе. Сонг дагъы шолай адамлар бар ериге адам чыкъмакъ къуллугъу болмаса да ярайгъанлыгъын англатды шу гьадис. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали гелейик янгы гьадисге. Баб кайфиятус салам. Салам берегенде нечик бермек яхшыдыр, шону баянлай. Юстагьаббу ан якъулал мубтадиу бис салам. 852-нчи гьадисге гелгинчеге, салам бермеге башламакъ биринчилей башлайгъан адамгъа сюннетдир дей. Артыкъ зувап алар биринчи салам берген адам. Тек салам берегенде де англатдыкъ биз, саламны бир-бирде биринчи берме ярамайгъан вакътилер. Кимни эсинде бар? Масала, гирип гелди. Я, гирип гелген адам оьзю салам берме тарыкъ деген эди. Гьали бу ерде бар, салам бермек сюннет деп айтгъан, башлап деп айтып, деп, гьар заман оьзюню ери бола. Оланы охумасанг, англамасанг, билмейсен. Оьзюню берме къойма герексен саламны гирип гелген адам. Оланы баянлагъа гележек. Къачан башламакъ да сюннет бола. Булай ёкъ, эки адам, масала, биринчи, экисине де ярай салам берме, бир тенг вакътисинде. Намазгъа геле тура, Ибрагьим агъай да ёлукъду, мен де ёлукъдум, эшик алдында. Къайсыбыз тез салам берип болсакъ, шо кёп зувап алабыз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Ва баракатугьу деп баракатны къошмакъ, о да сюннетдир. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь деп къоябыз тюгюлмю кёбюбюз? Ва баракатугьуну къошмакъ, о да яхшы. Неге яхшы? Неге тюгюл эсе, ассалам деген зат, Аллагьны саламы болсун. О дуа айта турасан о адамгъа. Аллагьны саламы болса, не бола? Аллагьны разилиги болсун. Аллагьны ачуву болмасын сагъа деген зат. Ва рагьматуллагь, Аллагьны рагьмусу болсун сагъа. Ону маънасы, аврусанг, Аллагь языкъсынсын. Гелеген балагьлар бар буса, Аллагь тайдырсын. Сен ишлеринг арив юрюсюн. Женнет агьлулардан бол деген зат, Аллагьны рагьмусу болсун. Ай, Аллагьдан азап тюшмесин сагъа, балагь тюшмесин. Къуран нече маънасы бар. Ва баракатугьу десенг, дагъы да не зат къошдунг? Баракат берсин. Не иш булан ишлейсен, шо ишинге Аллагь баракат берсин. Агьлунгда, къатынынга, яшларынга баракат салсын. Масала, къатын, бар заты бар, арив, сав санлары да, бар заты да бар, гёзю, буту сав, алты саны сав деп айтгъанлай, тек яман. Итден яман тили бар, хасияты бар. Алайса шо къатынны бар заты бар, только баракаты ёкъ. О яман къатын. Ону гёрдюнг, тайды бар зат. Гёрюнюшю де бар гьар затны, ва ичи де бар. Гёрюнюшю де, ичи де бир йимик арив болмаса, ону баракаты болмай. Неге ассаламу алейкум, сизге салам болсун деп айтаман? Мен бир адамны гёремисем де гелип туруп мени яныма. Неге сизге деймен? О чу бир. Неге тюгюл эсе, ону булан бирче гьар заман кимлер бар дагъы да? Малайиклер булар. Онг ягъында да, сол ягъында да, яхшы затларын да язагъан, яман затларын да язагъан. О саялы биз ассаламу алейкум, сизге Аллагьны саламы болсун дейбиз. Гьатта намазда салам беремисек де, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Маънасы недир? Сизге Аллагьны саламы болсун деп. Намаздан чыгъагъанда да айтыла. Ай, онг ягъындагъы барына да салам бериле. Ва онг якъда малайиклер бар буса, шолагъа да салам бериле. О кюйде ва алейкум ассалам бу якъда. Эки де якъгъа шолай салам бериле. Малайиклени де гёз алдына алып.